ผ่านคลื่นวิทยุ ไปถึงบ้านถึงจองถึงหอถึงเฮือน ปืนกะล่างกลางเติน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ร้าน อยู่ที่รถ อยู่ที่สวนที่ต้ง อยู่ที่กาด อยู่ในห้องนอนห้องน้ำห้องครัว อยู่ที่ไหน ก็ฟังได้ สะดวกสบาย นอนฟังก็ได้ นั่งฟังก็ได้ อันนี้คือเสียงธรรม ไปถึงบ้านถึงจองถึงหอถึงเฮือน แสงอรุณ คือว่าตีนฟ้ายก แสงเงินแสงทอง ต้อนรับวันใหม่ แหมสักกำนี่ พอไปตางวันออกนี่ก็เปล่งมาละ แจ้งมาละ คนเฮาเองก็ ญาติโยมก็ตั้งได้น้ำธรรมคำสอนก็เปล่ง แจ้งสดชื่น ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันทำภาระธุระส่วนตัว จิบน้ำอุ่นเหียสักแก้วหนึ่ง ไผมีน้ำผึ้งก็เอาน้ำผึ้งผสมให้น้อย บีบมะนาวใส่ให้น้อย สักบึดหนึ่ง โอ้ ระบบขับถ่ายมันก็จะระบายของเสียออกไป สักกำเนี่ย ฟังธรรมะไปโดย มีกล้วยมีหยังก็เอามากินให้สักแก่นสองแก่น กล้วยไต้เฮานี่นะ กล้วยเจียงฮาย กล้วยไต้นี่ โอ้ เหมาะดี อันนี้อาตมาทดสอบด้วยตัวเองเนี่ย ระบบในร่างกายดีเนี่ย ศรัทธาญาติโยม เลือดลมกาหยังกานี่ เอากินน้ำนี่ ผิวพรรณ ท้องไส้ โอ้ มันดีเฮ้ย ญาติโยมนะ โอ้ ดีกันไปถึงขบวน ก็มีอันหยังดีก็แนะนำหื้อเนาะ รายการที่จบไปเมื่อตะกี้นี้ เป็นรายการสัพเพเหระปกิณณกะใกล้แจ้ง เวลานี้ก็ พวกนั่งแว้นไปพุ้นละ ตุลุง ตุลุงนั่งไปพุ้นละ อันมอเตอร์ไซค์ ลงดอยไปพุ้น เวิก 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 ปะโธ่ ใส่หมวกเหียกา จะเป็นนะกา เอาพวก เอาหัวโอ้ตากเหมยไปพุ้นแล้ว กุมกะลุมไปพุ้นแล้ว ก็จ้วยกันไป จ้วยกันมาเนาะ ญาติโยมบุคลากรของเฮา ก็ต้องมีแต่เอี้ย ชีวิตเฮานะ ทำก็ตอนที่เฮามีชีวิตอยู่เนี่ย จ้วยกัน ครูบาอาจารย์พระ ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการมรดกธรรมกำเมือง ดำเนินรายการโดยพระครูวิสิทธิ์ ศรีลาภรณ์ ขอยกมือ 10 นิ้ว กราบนบนอบน้อมยังพระติรัตนแก้วเจ้าตังสามประก๋าน อันมีพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันเป๋นสรณะตี้เปิ้งตี้เคารพนับถืออันสูงสุดในจีวิต กราบคารวะแตบไต้ไหว้สา ปุญญาปารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพโกศล ตี้ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวง พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณเจ้าคณะภาค 6 พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระธรรม เสนาบดี รองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตพ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงจังหวัดเจียงใหม่ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายก ท่านเจ้าคณะจังหวัดเจียงไฮ้ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์จังหวัดเจียงไฮ้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชสิงหวรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเจียงใหม่ ตลอดจนพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ภิกขุสงฆ์สามเณรจุ๊ตนจุ๊องค์ด้วยความเคารพ เจริญสุข เจริญปอน ป้อออกแม่ออกศรัทธานาบุญสันนิบาตต้านเข้า จุ๊หนุ่มเฒ่าจายญิง วันนี้ก็ขอน้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรม กำเมือง ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ออกอากาศที่สถานีวิทยุวัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุวัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนา ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเจียงไฮ้ ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมนี้ก็มีวิทยุชุมชนเสียงตามสาย หอกระจายข่าว ตลอดจนพี่น้องญาติโยมสาธุชนที่รับฟังสัญญาณอยู่ตางอินเทอร์เน็ต รายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิทธิ์ศรีลาพร เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์ค ำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เป็นผู้ดำเนินรายการ ก็ได้น้อมนำสารธรรมคำสอนแบบพื้นบ้านล้านนา ในรายการมรดกธรรมกำเมือง มาปบมาปะญาติโยมสาธุชนเป็นประจำกู้วัน ก็เจริญปอน ญาติโยมตังหลายตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังต่อไป ณ โอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง อัปปะมัตโต วิจักขะโณติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายใหญ่น้อย ผู้ใฝ่ห้อยเจยบาน จิ่งหื้อตานข้าว น้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด ได้โกดแขวดฮักษา ปากั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำฟังตี้ เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ จักไขกล่าวจี้ หื้อแจ้งตี้ ต๋ามมี ดังพระมุนีตี้ไหว้เตสนาไว้ เมินมาบัดนี้แด่เต๊อะ ศรัทธาอันว่าสัพพัญญู พระพุทธเจ้าต๋นเป๋นเก๊าศาสนา นำสัตตามวลหมู่ หื้อป๊น จากมารภัย เตสนาไขบอกเล่า หื้อฮู้เก๊ากองดี ได้เว้นหนีกรรมบาป อันกระหยาบจังไร ก๋านว่ามีใผมากล่าว หรือมีข่าวมาเถิงหู หื้อพิจารณาดู ตี้สั้น อย่าด่วนสั้นเอาเบา อย่าถือเอานุ่นงิ้ว ใจ๋จุ่งติ้วเอาหิน พากั๋นฟังเขาจ๋าโดยง่าย ก็จ้างฮ้อนฮ้ายไปหลัง ตุ๊กปะปังจ่องฮ้อย ได้ต๋ามก้อยเคืองกา พ่องก็จ๋าหื้อได้ พ่องก็ใก้หื้อเสีย แม่นลูกเมียมากล่าว อย่าฟั่งฟ้าวตวยต๋า ม แม่นคนหลายล้านใหญ่น้อย มากล่าวถ้อยคำดี ว่าตนบุญมี มาเกิดตนเจ้า ว่าตนผาเสริฐมีมา จุ่งพิจารณาสรรส่อง หื้อแม่นจ้องกองดี ดังราช สีห์ตัวหนึ่ง เล่าอยู่ป่าเซาหิมพานต์ หันกวางฟานมาจาง อันสัตว์ป่ากว้างนานา หกแล่นมาเป็นหมู่ ตนไม่รู้เป็นสาย ได้เจ็บหลาย ไม่มาดก็โอกาสจะถา ม ใคร่ฮู้ความเก้าเหตุ หื้อเขาโพ้นเขตเครื่องขี ดังนิยายมีแต่ก่อน เจนปูมอนปิตา ว่ายังมีกระต่ายตัวหนึ่งนา บ่ไร้นอนอยู่ใต้ต้นตาล พงสำราญมา ม้อย ดาจักม้อยหลับไป ลมกวัดไกวหลายหลาก หน่วยตาลหักปลายบน หล่นลงโหนต่ำไต ตกถูกใส่ใบแห้ง อันอาข้างแจ้งหนเหนือ เสียงดังเหลือ มีกองสนั่นห้องไพศาล กระต่ายตนสะดุ้ง สติฟุ้งเววา กึ๊ดว่าดอยผาจักล่ม แผ่นดินล่มเปปัง บ่กึ๊ดหยังเหตุเก้า ว่ามีแต่เล่าสันดา ย ป้อยหนีไปบ่จ้า เอาไปนาเป็นหมาย ย้อนกลัวตายหมู่หมู่ รีบบอกเจ้าหมู่เร็วปัน ว่าจุงปากัน อย่าจะแล่นจอมข้าเร็วไว การบ่ไปนั้นใส่สูจักได้ เมื่อมอนเหตุดงดอนป่าไม้ แผ่นดินใหญ่แตกม้าง บ่หล่อข้างที่อยู่ หื้อไปสู่เร็วปาน ย้อนข้าหันสันที่ บ่มีที่ สังกา จิ่งแล่นมาสู่รอด อิดหิวหอดดาตาย สัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ อยู่ป่าไม้ดงดาน คือกวางฟานแลดสู่ วอกก้างหมู่นางนี จุมเสือหมีหยาบจ้า ตัง ช้างและม้างัวควาย หมูป่าหลายละเลือน กระทิงเถื่อนดงตาล ได้ยินมันเป่าฮ้อง สนั่นก้องแดนไกล ก็ใส่ใจว่าเป็นแก่น ว่ามีแม่นเป็นหมาย ต่างกลัวตาย จุผู้แล่นสะสู่สะสน กระต่ายตนหยาบจ้า แล่นก่อนหน้านำตาง ลัดดงขวางห้อมห้วยเหว ลิงจ้วยผาจาน ไม้ ดงตาลน้อยใหญ่ หักล้มไขว้เปปัง มีเสียงดังคระคลื่น ดังจากฟืนดงรี ตีนั้นราชสีห์อาจกล้า แอวสอดลาดดงดาน หันกวางฟานแรดจ้าง วอกหุยกลางนางนี ตังเสือหมีลิงเมนหกวิ่งเต้นตามกัน เสียงเนืองนั้นมีกองสนั่นห้องดงราม ก็จะถามใคร่ฮู้ ว่าสูมวลหมู่ ตังหลาย แล่นผ่านภายสะเซา จักไปสู่ดาวแดนใด หรือมีภัยน้อยใหญ่ เดือดฮ้อนไม่สังจา จุงใคร่จะบอกเล่า ถึงเหตุเก้าตามมี สัตว์ดงรีมวลหมู่ ต่างกล่าวอู้ไขปาน ว่ากระต่ายมันตัวนี้ ได้กล่าวจี้ไขกำ ว่าดงดำป่าไม้ดงดอยใหญ่ผาหิน พื้นแผ่นดินใหญ่กว้าง จักแตกม้างขจายกันสู่ตังหลาย เนิ่นจะเตี้ยงความหน้ามรณา กระต่ายจ๋าบอกกล่าว ก็ฟังเฝ้าภายพัน แล่นโตยมันบ่จ้า เหยี่ยวกัวความหน้าตายหนี ราชสีห์อาจกล้า บ่ได้จ้าจะถาม ว่าดูรากระต่ายดงรามตัวผู้ มึงได้ฮู้และหันว่าในดงตันใหญ่กว้างแผ่นดินโล่งแม้งในจ๋า จิ่งใค่จ๋ากล่าวอู้บอกเจ้าหมู่ตังหลาย กูนี้หมายใคร่ผ่อหื้อแจ้งต่อกับต๋า จุ่งไกล กล้าบอกเต้าไปตี้เก่าบัดเดียว กระต่ายดงเขียวหยาบจ๋าก็กล่าวว่ากำไปข้าแด่เจ้าดงไพร ตั๋วอาจข้าบ่มรณาเป็นผี ย้อนฟ้าวหนีกล้าพรากจิ่งป๊น จากตางต๋าย ข้าบ่หมายคืนสู่ยังตี้อยู่เดิมตี้ ราชสีห์เถื่อนทอง ก็ส่งเสียงฮ้องเร็วปานคมขนาบมันบ่จ๋าว่ากูจักฆ่ามึงต๋าย มึงอย่าหมายแล่นหลีไปอยู่ตี้แดนใด กระต่ายดงไพรนั้นใส่กั๋น ราชสีห์ใหญ่คมขนาบสั่นทะทาบยินกลัว ก็ก้มหัวหมอบอยู่บ่จางกล่าวอู้ไขกำ แล้วฟ้าวนำไป หน้าป่าเจ้าป่าราชสีห์ตังสัตว์ดงรี น้อยใหญ่หมื่นตัวได้เป็นตรา รีบไกลกล้าไปสู่ยังตี้อยู่ต้นตาล กระต่ายดงดานนานเล่า ก็บอกเล่าต๋ามี ราชสีห์กวาดฮู้ว่ากระต่ายหลับอยู่สำราญ มีหน่วยต๋าลตกใส่ใบต๋าลใหญ่ อันแห้งค้างอยู่แจ่งหนเหนือ เสียงดังเหลือใจ้จ๋าดังฟ้าผ่าลงมา กระต่ายนี่นาหลับอยู่บอกวาดฮู้คิงตน ใจ๋เวบนไหวหวั่นกึดดอยลั่นจักลมปัทวีลมทลายยินกลัวต๋าย หมู่หมู่จิ่งบอกเจ้าหมู่บ้านเดียว ต่างรีบเร็ว แล่นกว่าลัดดันป่าดงนา เหตุสัตว์นานาน้อยใหญ่บ่พิจารณาไขว้หันใส่ต่างใส่ใจ๋แน่มั่นว่าเหตุนั้นมีมา ดังมันจ๋ากล่าวอู้จิ่งแล่นสะสู่ สะโซนโกลาหลอันใหญ่เกิดขึ้นไขว้ลวงลาย พ้องบำวายโมยแมง บ่หล่อข้างลำบากแข้งขาหักกุดก้านเตียวย่างหันเสสาม ตุกปักค ำจ่องหอยได้ต๋ามก้อยเครื่องขี่ ราชสีห์เจ้าป่าฮู้แจ้งกว่าจุอัน ก็ไขปันบอกเล่าหื้อสัตว์ป่าเศร้าดงรี ได้รีบหนีคืนสู่ในตี้อยู่ ภัยมันก็มีหันแล นา มูลราชธามวลหมู่อันพร้อมอยู่ฟังธรรม ได้ดาจำติดต่อบอกขาดข้อบทใดกำจะไขสอนกล่าวว่ากั๋นมีข่าวมารอดหูหื้อขะนิงดู สันทีหื้อแม่นตี้ กองธรรมได้ยินกำกล่าวอู้แม่นลิงลูดตวยลมกั๋นบ่สมมักไฟป่าเอาไม้เครื่องขี ลางเตื้อมีคนบาปใจ๋กระหยาบปลาเอาคำขามาล่อคือแหวนแก้วก็ เจียงคานซ้อยสังวาน ก้ามากตี้แต่หากของเก๊ มีเหลี่ยมเล่ห์บ่ไร สั่งเก็บได้บ่จา ตัดสองนาเรารา มีมาจาหลายแหล่ สั่งกล่าวแก่กำดี ว่าคำขามีก้าใหญ่ เฮานี้ใส่ตังสอง เก็บได้ของก้ามากสอง เฮาหากเสมอกัน ควรจักปานบิดแบ่งหื้อถูกแห่งกองธรรม ขอเอาคำนี้เล่า ไว้กับเจ้าสันเดียว ข้าจักเรียวคืนสู่ยังตี้อยู่เกหา ย้อนบูตาอย่างน้อย พงอ่อนอ้อยเยาว์วัย หรือแสงจากไข่นั้นนี้ อย่ากล่าวจีจะกล่าวจี นานา หื้อเราราฝ่ายเอื้อได้ลงเจื้อตวยตาม ยังจากำงามกล่าวถอย อันว่าสายซอยธรรมรงค์เครื่องประดับองค์นี้ ใส่ขอเงินไว้ปันข้า เกิ่งนึ่งกล้า คำขากันเราราเจื้อง่าย จกเงินจ่ายมันไป ได้คำใส่นั้นเล่า เตียย่อมเปล่าสูญโย เป็นตัวโคบ่น้อย ไหลหลังถอยตวยจอม ได้คำปลอมนั้นใส่ปาหื้อได้มองผ่านแถมประการหนึ่ง เล่าหูกึดเล่าขนิงหมาย ว่าการหญิงใจใหญ่น้อย มากล่าวถอยจะใครจักจวนไปนั้นนี้ ทำงานตี้สบายเงิ นหลายจักได้ ควรกึดไขว่ไปยาว แม่นด่วนเปล่าหัดเฮา รีบฟั่งเฝ้าตวยไป จักตุกข์ใจเมื่อซ้อยได้ตามก้อยทาโรน ควรพอ โต น ตัวเก่าว่าเฮานี้เล่าสันใด คนใกล้ไกลผู้อื่นมีอันหมื่นถึงแสน พับไขว้แดนมวลหมู่มีความฮู้นักหนา รูปโสภางามอาจสั่งบ่โอ กาสเอาไปเป็น สันใดนั้นใส่มาใคร่ได้ตนเฮา ขนิงเอาดังนี้เอาเป็นตี้พิจารณา หื้อเมินตาพอกว้างกึดอัดอ่างไปยาว สืบสานสาวทวนที หื้อแม่นตี้ตามกอง พองก็ปองหื้อได้ พองก็ใกล้หื้อเสีย แม่นหันเหตุหลิงโลเจื้อกำอู้ตามลมกัน บ่สมดังอ่างได้วิดว่างเครื่องขี จุมคน ดีมีมาก คนฮ้ายหากมีหลาย ตั้งหญิงจายหนุ่มเฒ่า ดังปราชญ์เจ้าอติตา จะสอนมาบอกจี้ว่าหื้อเฮานี้ยังเจื้อใจ๋ใฝ่เอื้อตางดี เจื้อว่าพระมุนีปิ่นเกล้า คือพระพุทธเจ้าเรารา ตรัสพญาขวาดฮู้ ไผบ่อู้ไขปันฮู้ และหันแจ้งทีบ่มีตี้สงสัย ฮู้พิจารณาไปสันส่อง หื้อแม่นจ้อง กองธรรม หันว่าปาปะกรรมใหญ่น้อย เป็นตัวถอยกาลี หันว่าบุญมีเตียงแต่ บาปมีแน่เป็นหมาย เจื้อว่าหญิงจายน้อยใหญ่ ตกอยู่ใต้ เวรกรรม การกระตำกรรมบาปอันกระหยาบกาลี บาปกรรมมีตอบใส่ได้ตกหายจังไรกันกลาไกลละพรากตายละจากเมืองคน ย่อ มเอาต นตกทอดลงสู่รอดอเวจี การกระทำดีนั้นใส่สร้างบุญไว้บ่ขาดบ่ประมาทลาสาบุญจักปาส่งอยู่หื้อได้อยู่เจยบาน ย่อสุขสำราญคำเจ้า บ่โศกเศร้าเครื่องขีการตายหนีกลาพรากดับจิตจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดจานฟ้าเลิศเมืองสวรรค์บ่อย่าเจรณา มูลราชศรัทธามวลหมู่ ที่พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม ฟังแล้วจำจดจื้ออย่าได้หือหายหนี ดังบาลีแต่ไทยอันตั้งไว้ว่าสุดสูสังละพะเตปัญญังอัปปมัตตังวิจักขโน ดังนี้ใครกล่าวจี้เป็นไตว่าปุคคละผู้ใดก็แล้วใจผ่องแผ้วยินดี ฟังเมธีปราชญ์เจ้าอันบอกเล่าไขกรรม โดยใจคบยำบ่ขาดบ่ประมาทลาสาหูพิจาร ณาสันทีหือแม่นที่กองดี พญามีผาเสริฐเตียนย่อมเกิดมีมาได้นำป่าพ้นจากต่างทุกข์ยากมันภัย แม่นคนไกลกะแม่นคนใกล้ไกล ใหญ่น้อยมากล่าวถอยไขกรรมจุงจะจักจุงนำนันนี้ควรกึดที่พิจารณา อย่านำนาลิงโลตามกำอู้คนหลายจ้างปะวายเมื่อซอยได้ตามก้อยมองผ่าน ดังนิทานบอกเล่าว่าสัตว์ป่าเศร้าดงนา ฟังกระต่ายจ๋าเอิ้นเป่าก็ฟังเฝ้าตวยไปบอกขะนิงในกึดสอดพ้องมวยมอดมรณา พ้องแข้งขาหักลากได้ลำบากเครื่อง ขีดังราชสีห์ตัวอาจหูกึดขวาดหันใส หื้อสัตว์ดงไพรใหญ่น้อยกล้ากลัดกร้อยต่างวายคือโป้นต่างตายจุผู้หื้อได้อยู่สวัสดีนั่นแหละนา นิติ ตังกิยาสังวันนานาวิเศษ จะห้องเหตุธรรมเทศน์คำสอนเรื่องอย่าถือนุ่นงิ้วหื้อติ้วหินผา ก็บังคมสมฤทธิ์เดช ก็ได้รับฟังกันจบลงไป แถมตอนหนึ่งแถมเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของพระธรรมเทศนา ที่เจ้าวันนี้ก็ได้นำมาฝากฝัง เป็นธรรมะบรรณาการ คือกับพ่อออกแม่ออกศรัทธา ในเรื่องของ การอยู่ในโลกเฮานี้ ขอหื้อเป็นผู้ที่มีความหนักแน่น จะไปเป็นคนหูเบา จะไปเป็นคนเจื่อง่ายล้ำไป อย่างในธรรมเพิ่นว่า จะไปถือนุ่นงิ้ว หื้อติ้วหินผา ก็คือเวลา ได้รับข่าวสาร ได้รับกรรมอย่างต่างๆ นานามา ก็ขอหื้อใจ๊ความคิดพิจารณา จะไปหื้อเข้าตางหูถูออกตางปากเวยล้ำไป หื้อคิด หื้อพิจารณา แยกแยะ แล้วก็ตรวจสอบพิสูจน์เสียก่อน ในความแน่นอน ความเป็นจริง แล้วก็ค่อยเจื้อ ยิ่งปัจจุบันนี้ ญาติโยมตังหลาย สื่อต่างๆ ที่มันล่อหูล่อตาล่อกิเลสตัณหาก็นัก อย่างที่ตกเป็นข่าว เปิ้นเอาคำเอาหยังมาตกส่องหน้าส่องตา แล้วก็อู้จาทะลิปลอบโลนต่างๆ บางท่านบางคนก็เกิดกิเลสตัณหา เปิ้นถามเอาคำปลอมคำหยังบ่ฮู้แลก โอ้ ถอดเอาของจริงในตนในตัวไปหื้อเปิ้น ก็เพราะสาเหตุหนึ่งก็คือโลภะ คือความโลภ เขาได้นักกว่าของตัวเก่า สุดท้ายก็มาเศร้าส้อยเหงาหงอย เป็นเรื่องเป็นราวไปก็เพราะอันเนี้ย ถือเอางิ้ว บ่ติ้วเอาบ่หินบ่ผา ก็คือบ่มีความหนักแน่น บางท่านบางคนก็ประสบเรื่องราวต่างๆ และที่สำคัญ ข่าวลือ ข่าวสารอันต่างๆ ที่ระบาดกันนักในปัจจุบันนี้ ยิ่งใน ยุคของการสื่อสารไร้พรมแดน อย่างที่ตุ๊ลุงได้บอก อย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ชี้แนะ ทราบข่าวหยังมาหน่อย ยิ่งในสมัยโทรศัพท์นี่ บ่อ่าน บ่หนักแน่น บ่วิเคราะห์ บ่พิจารณา กลัวเปิ้นบ่ฮู้ กลัวคนอื่นบ่หันบ่ฮู้ตัน กดส่ง กดอะหยังกันไป ตำเตื้ออย่างข่าวปอเมินน่ะ เปิ้นปอปีไหนมีเบา เปิ้นเอามาล่อหน่อย ก็กดแชร์ กดส่ง กดไลค์กันไป มันเว้ยบ่าเดียว จะกด จะเอาแม่มือ หัวแม่มือจิ้มลงไป ต้องคิดก่อนเน้อ ดีบ่าดีก็จะเป็นโต้ษกับตั๋วกับตนแถม ไปโดนข้อหาหมิ่นประมาทดูแควนเปิ้น ไปโดนข้อหากฎหมายคอมพิวเตอร์ อะหยังหมู่นี้ ซึ่งบางท่านก็ฮู้เท่าบ่ถึงการ บางท่านก็ฮู้แต่กระทำ เนี่ยก็เพราะเชื่อง่าย เหมือนอย่างกระต่ายตื่นตูมตะเกียะ ในธรรมนะ โอ้ กิ่งบ่าป๊าวตกสว่าว มันหลับอยู่เนาะ บ่ากองตกสว่าว ตกส้วม บ่พอแล้วว่ามันเป็นอะหยังอะ อะหยังตก ไผยี่หยังตี้ไหน ตรวจสอบดีๆ ก่อนก็บอกเนี่ย ผลาดผลิตลุกล่น ล่นไปปะเปิ้น หมู่ราช หมู่อะหยัง สัตว์ป่า กวางละมั่งฟานหยังต่างๆ นกหนูต่างๆ ก็บอก โอ้ สูเขาเข้าใจเน้อ ปุ้น แผ่นดินล่ม แผ่นดินสไลด์ ปวะไล่หลังบ่าล่ม ล่นหนีเน้อ หนี หนี บ่หนีตายเน้อ อันหมู่นั้นก็ปะโธ่ ตั๋วล่น ล่น ล่น แต่บ่ฮู้ จนมีราชสีห์มาสั่งหื้อ มึงล่นอะหยังมานี้ กระต่ายก็บอกหื้อ โอ้ ปุ้น ต้านเจ้าป่าเจ้าเขา ประเดี๋ยวนี้นะ แผ่นดินมันถล่มปวะ ปวะดินหยุดดินปัง บ่ใจ้เหมือนเมืองน่าน บ่ใจ้เหมือนตังเจียงฮายเน้อ อันนี้มันถล่มทลายปุ้นน่ะ คันหนีตายมานี่ บอกหื้อเขา เขาก็ล่นมาเนี่ย ราชสีห์ แต๊กา โอ้ แต๊กาต้านเจ้า เออ อั้นปากูไปผ่อ ปะโธ่ กระต่ายก็ตุกลัวตายสั่นโยง โยง โยง โอ้ มันไปบ่ได้นะ เดี๋ยวจะตายนะ ไป มันจะไปก็บ่ไป ไปผ่อหื้อมันฮู้มันหันแน่แจ้งเหียก่อน จนไปถึงตี้แต๊ สุดท้ายเป็นว่าก้านบ่าป๊าว ก้านตาลตกลงมาบ่ได้ อันเนี้ยญาติโยมตังหลาย ก่อนตี้เฮาจะว่าหยังหื้อไผ ได้ยินกำหยังมาก็จ้าง บ่ต้องไปสนเรื่องของเปิ้น สนตั๋วเก่าเฮานี่ อัตตาตั๋วตนของเฮานี่เป๋นจาใด ทำดีละกา สร้างความดีไว้นักก่อ บางเตื้อความดีของเฮามีสักนิด เปิ้นสร้างความดีจัดนัก ความชั่วอาจจะมีสักน้อย ความบ่ดีมีสักน้อย ก็เอานั้นน่ะมาตลบมาเล่าว่าหื้อเปิ้น อันเนี้ยมันเป๋นสุดท้ายมาความเสียหายมันเกิด คนตี้ฟังก็ฟังแล้วก็เอาไปใส่นมเหียหน่อย ใส่ไข่เหียหน่อย ใส่ซอส ใส่น้ำปลาเข้าไปแหมปรุงแต่ง จากเรื่องน้อยเป๋นเรื่องใหญ่ สังคมเฮาเลยอยู่ยากปัจจุบันนี้ ไอ้ตี้ดีๆ ปะเลอะบ่พอ แม้แต่ข่าวสารก็เหมือนกัน ญาติโยมตังหลายลองผ่อเต๊อะ ข่าวดีๆ กิจกรรมดีๆ ตี้ผู้อื่นเปิ้นทำ บ่มี อย่างตี้เขาว่าน่ะ ข่าว ฮ้ายลงฟรี ข่าวดีเสี้ยงสตางค์ เตื้อเฮาเยียะก๋านเยียะงานดีๆ เจิญมาเปิ้นก็ตึงบ่มา แต่ถ้าอันข่าวบ่ดีนี่ ปะโธ่ มันเหมือนแมงงุนหัวเขียวอะ หมู่เฮาก็ลุ่มเข้าไปตวย ซ้ำเติมเปิ้นเข้าไปตวย ก็มีหลายท่านที่เป็นนักข่าว นักอ่านข่าวหน้าจอทีวีนั่นน่ะ ไอ้เมื่อตั๋วอ่านข่าวนี่ใส่ไข่ ใส่นม ใส่แป้ง ใส่สะปะ พอดีตั๋วเก่าโดนเข้าไปแล้วจะฮู้สึกนะ ต้านตังหลายก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ คิดพิจารณา ก่อนที่จะถูออกปากออกไป กำออกไปแล้ว บางเตื้อมันก็แสลงหู บางเตื้อมันก็สร้างความเดือดร้อน ก็ขอหื้อหนักแน่นไว้ เอาบ่าหินห้อยคอไว้ เอาบ่าผาห้อยหูไว้พ่อง เจาะหูแล้วใส่จี้หู ก็หื้อมันหนัก อันเนี้ยคนเฒ่าบ่าก่อนเปิ้นใส่จี้หูน่ะ เปิ้นหื้อถ่วงหู เป็นปริศนา หื้อหนักแน่น จะไปเจื้อง่าย คิดพิจารณาเอา อย่างพุทธเจ้าเปิ้นหื้อหลักพิจารณาตามหลักกาลามสูตรน่ะ จะเจื้อหยังก็ตาม จะไปหันว่าคนคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ของเฮา เหล่าเนี้ยเป็นต้น จะไปหันว่าคนคนนี้เป็นที่เคารพนับถือ ต้องฮู้ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แม้แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตุ๊เจ้าเอามาเตศน์ ครูบาอาจารย์เอามาอู้ เฮาก็ต้องคิดพิจารณาแยกแยะก่อนว่าแต๊บ่แต๊ อันนี้ฝากไว้กับญาติโยมเฮาต้านตังหลาย ในสังคมปัจจุบันนี้น่าห่วง คนเฮาไปถือเอากะงิ้ว ถือเอากะนุ่น ความเบา บ่มีความหนักแน่น เจื้อง่าย แล้วสุดท้ายก็เสียใจ ยิ่งอย่างที่เปิ้นว่า อย่างที่บอก จะตกทองตกหยังน่ะ แม้แต่ตุ๊เจ้ายังโดนนะ ตุ๊ลุง จะเอากฐิน จะเอาผ้าป่ามาหื้อเน่อ โอ้ มันแต่งตั๋วมันน่าเอาโล ภูมิฐานอย่า นั่งรถเบนซ์รถเก๋งมาโล แต่งตั๋วใส่สูท ติ้วกระเป๋า เฮปะโต้ อู้ดี เนี่ย ต้านบ่หนักแน่นแต๊ๆ นะ สุดท้ายเจื้อเปิ้นก็โดน อย่างที่หลายๆ รูปหลายองค์ครูบาอาจารย์ที่โดนนั่นน่ะ อันขอ ค่าใช้จ่ายสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไปติดต่อเจ้านาย จะไปพิมพ์นั่นพิมพ์นี่ ขอ 5,000 อีกเถอะ อ๋อ บ่ถ้านักอะ บ่ถ้าเป็นแสนนะ ขอ 5,000 ถ้าวัดไหนหื้อ 10 วัดก็ 50,000 ละ ถ้าได้แต่ก็ดี แต่สุดท้ายมันกินกันง่ายๆ แล้วก็ทำนำปาหื้อวัดอื่นเดือดร้อน ทำหื้อผู้อื่นเดือดร้อน ผลสุดท้ายมันตามมาเดือดร้อนกันหมด คนก็เลยบ่ค่อยไว้ใจกันไปละ อันนี้ขอฝากไว้เน้อ กับอีป้ออีแม่ กับลูกหลาน เยาวชนคนดีที่ฟังรายการอยู่ จะไปเจื้ออย่างล้ำไปง่ายเกินไป คิดพิจารณาหื้อดี ๆ ยิ่งเฉพาะแหมอันหนึ่งอย่างที่เปิ้นบอกตะเกียะ ปะก่อนนี่มันมี บ่าเดี่ยวนี้ก็มี แต่มันเปลี่ยนรูปแบบบ่ได้ จุไปหลอกลวงไปขายตั๋วขายหยัง สุดท้ายมาน้ำตาเจ็ดหัวเข่า แม้กระทั่งอย่างลูกหลานคนดี เยาวชนคนดีตังหลาย หนุ่มสาวตังหลายนะ ยิ่งเล่นเฟซ เล่นไลน์ เล่นอะหยังน่ะ โทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ย เปิ้นเอาฮูปไผบ่ฮู้มาใส่ หน้าตาดีหน่อย หล่อหน่อย เอาแล้วอีหล้า บ่กินข้าว บ่กินน้ำ เป็นกำกึด เป็นครั้งเป็นไคร้ นัดปบนัดปะกันไป สุดท้ายก็เสียตั๋ว โอ้ ก็มันเป็นกู้เป็นกิมกับอีหล้า บ่าหล้าเหย บ่ต้องเดือดร้อน ของหลังได้อยู่ปลายไม้มันถึงตกลงมา อันนี้ โอ้ เปิ้นอยู่ไหนบ่ฮู้ ป้อแม่บ่หื้อไป โดนกำเป้ากำสุยเนี่ย หูเบา เจื้อง่าย นัดปบนัดปะกันตี้หั้นตี้นี่ ป้อแม่บ่ฮู้ หนีไป สุดท้ายไป อะหยังเกิดขึ้นน่ะ แล้วเวลามันมีหยังเกิดขึ้น ไผเจ็บกับเฮาอะ ไผเสียหน้าเสียตากับเฮาอะ ตั๋วเก่าเฮานั่นแหละโดน สังคมเปิ้นก็จะตราหน้าหัว เพราะฉะนั้น เมื่อได้ฟังแล้ว ลูกหลาน หนุ่มสาว คิดพิจารณาหื้อดีเน้อ บ่ว่าจะตั้งอะหยังก็ตาม จะเลือกกู้เลือกนายก็จ้าง ขอหื้อเอาตั๋วอย่างป้อแม่เฮานั่นนะ ครูบาอาจารย์ เป็นตั๋วอย่างที่ดี และที่สำคัญเอาน้ำธรรมคำสอน ข่าวสารที่เฮาฟัง คิดพิจารณา แยกแยะเอา จะไปฟังแบบผ่านๆ จะไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังน้ำฟังธรรมก็เหมือนกัน เก็บแกะก้อนไกเอา อันไหนที่มันเป็นประโยชน์จะนะ เป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้ สังคมเราปัจจุบันเนี่ย ยิ่งต้องการธรรมะ ยิ่งต้องการสิ่งที่ ความจริง ต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติ จะไปปล่อยให้กิเลสความโลภ ความโกรธ ความหลง ไอ้ความโลภนั่นก็คืออย่างที่ว่านะ อยู่บ้านดีๆ ใส่ทองบาน ไผที่ไหนบ่ฮู้ เอาคำปลอมมาล่อหน่อย ตาลุกเป็นโพรง ตาลุกเป็นไฟ ความโลภเกิดขึ้นใคร่ได้นัก ถอดของตั๋วเก่าแลกของเปิ้น สุดท้ายมาไปขายเป็นของปลอม เฮาเป็นที่มีเครื่องมือวัดโล แต่ฮู้ปลอมฮู้ อันที่มันเกิดขึ้นมันคือความโลภเท่านั้นน่ะ ถ้าบ่โลภมันก็บ่เสียของ โอ้ ยินดีอะ ของฮามีนี่สลึงเดียวจะมันเตอะดีกว่า 20 บาทสูก่อน ถ้าแน่จริงปู้น ปากันไปร้านทองปู้นเลย คือเปิ้นจั่งตกลงตามนั้น อันตามบ้านนี่มันมีสักเปอร์เซ็นต์เนอะ จะไปเอาหูเบา จะไปเกิดความโลภนำไป ไอ้เรื่องความหลงความใคร่อย่างต่างๆ ก็เหมือนกัน ก็ขอหื้อฝากไว้ตวย วันนี้ได้นำธรรมก้อมเรื่อง จะไปถือนุ่นงิ้ว หื้อติ้วหินผา ก็คือจะไปหูเบา หื้อหนักแน่น หื้อมีความคิดพิจารณา เอาหลักธรรมไปใช้ ก็จะนำปาหื้อรอดป๊นจากภัยอันตรายต่างๆ เนอะ ฝากกับญาติโยมตังหลายตวย วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอนำรายการจากไปก่อนเนาะ ค่อยปบปะกันในวันต่อไป ก็ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับทุกท่านเนอะ อยู่ดีมีสุข เหมือนกันจุตนจุองค์ จุผู้จุคนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง